Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алай 2012 лагьай йисуз Дагъустандин государственный технический университет кардик кваз тамам 40 йис жезва. Къе ина ДГТУ-дин кьилин дараматда и юбилейдин гьакъиндай чӀехи мярекатар кьиле фида. 1972 лагьай йисуз, тамам 40 йис идалай вилик, дагъларин уьлкведа арадал атай Дагъустандин технический институт гуьгъуьнлай Дагъустандин государственный технический университетдиз элкъвена. И чӀехи вуз арадал атунихъ, гьелбетда, себебар ава. Им 20 лагьай асирдин кьвед лагьай паюна уьлкведа илимдинни техникадин хиле кьиле физвай цӀийивилерин, дегишвилерин нетижа яз арадал атана. Алай девирда и университет Россияда виридалайни вини дережадин гужлу вузрикай сад я лагьайтӀа, чун гъалатӀ жедач. Дамах жедай месэлани ам я хьи, инин руководитель, ректорни чи лезги хва, машгьур алим, Россиядин илимрин лайихлу деятель, технический илимрин доктор, профессор Тагир Абдурашидович Исмаилов я. Тагир Абдурашидович, куь университет кардик кваз тамам 40 йис я. Ингье къе чна къейдзава баркаллу юбилей Дагъустандин государственный технический университетдин. И университетдин 40 йисан тарихдикай 10 йисуз тамам куьне регьбервал гузва и университетдиз. Гьелбетда, къе юбилейдин юкъуз нетижаяр кьуртӀа пис жедач, гьуьрметлу алим. Гьихьтин келимаяр къе юбилейдин юкъуз квевай рахаз жеда куь университетдин тарихдикай, алай аямда гъилевай кӀвалахдикай? Сагърай куьн. ЦӀи чна отмечатзава 40 йис чи Дагестанский государственный технический университетдиз. Куьне лайвал, 10 йис ректорвилиз за кӀвалахзава. Зун ректор хьайила, 4000 студент. 4000. Къе 12000 ава. Муаллимар, профессорар, доцентар, кандидатар, 120 касдилай гзаф доктор наук, профессорар ава. 700 кандидат наук, доцентар ава. Университет и эхиримжи йисара екени хьанва, чна 21 объект мад эцигнава. Университетда къе функционировать жезва 16 факультет, кьуд научно-исследовательский институт, 64 кафедра, 26 научно-исследовательский центр. Къе чавай лугьуз жеда, университетда гзаф кӀвалахар авунва и 40 йиса, и чна 40000 выпускник йисара чна акъуднава. Гьабур кӀвалахзава чи Дагъустанда, кӀвалахзава Россияда, СНГ-да, гзаф чи выпускникар ава маса уьлквейрани. Университетдин вири тарих къе чна къарагъардач, амма Тагир Исмаилова регьбервал гузвай эхиримжи 10 йисан тарихдикай веревирдер авун лазим къведа. Иллаки эхиримжи 10 йисан вахтунда лап зурбаз вилик фенвай и университет къе инновациядинни образованиядин ва илимдинни ахтармишунрин гужлу са центр я. Дагъустандин государственный технический университетда инженервилин пешедай гегьенш чирвилер гудай зурба база кардик ква. Ина инженервилин, техникадин хиляйни чӀехи чирвилер авай пешекарар гьазурзава. Ина кардик квай 64 кафедрадикай ибарат тир 16 факультетда 15000 студентди кӀелзава. Абуру 59 пешедай чирвилер къачузва. Инай 49 хиляй бакалавриатдин, 40 хиляйни магистратурадин пешекарар акъатзава. Чирвилер хкажунин карда 76 программа ава. Университетда алай аямдин истемишунрихъ галаз кьадай жуьредин техникадал, тадаракрал таъминарнавай са шумуд лабораторияр кардик ква. Алай вахтунда университетда 126 илимдин докторрини профессорри, 700 илимдин кандидатрини доцентри, 42 академикри зегьмет чӀугвазва. Инин инновацийрин къурулушдик кьуд илимдинни ахтармишунрин институтар, 21 илимдин центраяр, инновацийрин 11 гъвечӀи карханаяр, 34 илимдин лабораторияр, 62 компьютеррин классар кардик ква. Гьадалайни гъейри, университетдихъ Кизлярда, Дербентда ва Каспийскда пуд вичин филиалар ава. Заз лугьуз кӀанзава, и эхиримжи йисара чна гзаф кӀвалахар авунва чи материально-технический база хъсан авун патахъай. Гзаф оборудование чна къачунва, научное оборудование, учебное оборудование. ЦӀийи специальностар ахъанва. Къе университетда 49 специальностда чна готовитьзава специалистар. 40 направление бакалавриат ава. 49 направление магистратурада ава. Къе 41 специальностда чна аспирантурада готовитьзава специалистар. Университетда ава 10 диссертационный совет по защите докторских и кандидатских диссертаций. Гьабурукай кьуд объединённый я, муькуь ругуд совет чи университетда функционировать жезва. Къе чавай лугьуз жеда, чи технический университет, ам ихьтин, и чи Северо-Кавказский федеральный округдани, и чи гьукуматдани ахьтин мягькем, ахьтин позицияр чахъ ава гзаф направлениера. Къе ДГТУ-дин 40 йисан юбилейдикай суьгьбет фидайла, адан руководитель, ректор Юлдаш Исмаилова эхиримжи 10 йисуз университетдин дережа икьван гьуьндуьрдиз акъудун патал, машгьур авун патал кутунвай пай пара чӀехиди, зурбади тирди къейд авун лазим я. Адан вичин лайихлувилерикай, агалкьунрикай гьам Россиядин ва гьакӀ чи республикадин властрин патайни адаз ганвай къимет ва лайихлу тӀварар къе чна тикрардач, вучиз лагьайтӀа абур виридаз ашкара я. Амма адан са бязи зурба лайихлувилер, рекъемар къейд тавуна дуьз къведач. Машгьур алим 762 илимдин кӀвалахдин ва муьжуьд монографиядин автор я. Ада вичин 237 изобретениейриз патентарни шагьадатнамаяр къачунва. Ам гьеле 1991 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин лайихлу изобретатель, 2004 лагьай йисуз Россиядин кьилин пешекарвилин образованиядин лайихлу работник лагьай гьуьрметдин тӀварарин ва 2004, 2005, 2009, 2011, 2012 лагьай йисара Ректор года Российской Федерации лагьай гьуьрметдин чӀехи тӀварарин, За особый вклад в области науки номинациядай Оксфорд шегьерда Святой Софии ордендин, 2003 лагьай йисуз илимдинни техникадин жигьетдай Дагъустан Республикадин государственный премиядин, 2005 лагьай йисуз Личность Петербурга тӀвар алай къизилдин медалдин, 2008 лагьай йисуз Почётный гражданин России тӀвар алай ордендин, 2011 лагьай йисуз Лучший педагог России ордендин, 2007 лагьай йисуз Россиядин Президентдин къарардалди гьуьрметдин ордендин сагьиб я. ИкӀ, 2012 лагьай йисуз ам Ректор года России нубатдин медал, Россиядин Президент Владимир Путина благодарность, Михаила Ломоносова орден ва вири дуьньядин камалдин хсусиятдин къизилдин медал хьтин зурба савкьватриз, тӀварариз лайихлу хьана. Ирид йис чи университет лауреат жезва лучший благоустроенный университетский двор, значит, города Махачкалы. Ахьтин организация ава Молодёжный союз экономистов и финансистов Российской Федерации. Гьабур тухузва олимпиадаяр, пуд йис я чи университета олимпиадара сад лагьай чка кьазва чи муаллимри, студентри, Россиядин сергьятра. Россиядин сергьятра. Чи студентар, чи муаллимар, чи аспирантар себеб хьана, Дагъустан кьвед лагьай йис я сад лагьай чкадиз акъатзава. А олимпиадада. Чаз ава общежитияр, общежитияр гзаф студентар яшамиш жезва, условияр чна создавать авунва. Среди студенческих городков чна хьана лауреатар. И чаз гана премия 1 000 000 рублей. Коридорра къекъведайла ана гзаф кьадар шикилар кваз цларик. Чи президентди ва гьакӀ цӀийиз хьанвай Россиядин образованиядинни илимдин рекьяй министрди. Мус атана а кас, куьрелди са суьгьбет ая чаз. 22 лагьай ноябрдиз министр образования и науки Российской Федерации Дмитрий Викторович Ливанов гьам атанва, ам сопровождать ийизва чи президентни. Чи университетда кьве сятни зур гьам хьана университетда, вири лабораторияриз, центриз килигнава, разработкайриз килигнава, гзаф адаз бегимиш хьана, чи университет. Са лабораторияда авайла, чи президентди чи министрдиз лагьана, сегодня Дагестанский государственный технический университет является полигоном нашей республики, инновационным полигоном нашей республики. Яни вини дережадин къимет ганва муквез. Да, и чи университетда чи президент Магомедсалам Магомедалиевич са шумудра атанвайди я. Ада гьамиша чи и поддержкани ийизва. Ахпа къе лагьайтӀа, чи единственный университет я Дагъустанда ва технический специальностар гьазурзава чна специалистар. Къе технический специальностар гзаф востребован я чи производствода. Гьабур тахьайтӀа, чаз планар гзаф ава республикада. Инвестиционный проектар эверзава, значит, специалистриз иниз, ахъайзавай цӀийи предприятияр, авай предприятияр, гьана кӀвалахзавай ксар кӀанзава, гьабур готовитзава, гьабур къени, ахпани чалай гъейри гьазурдай кас чи Дагъустанда масабур авач. Гьавиляй вниманиени чи президентди обоснованно я им. 2012 лагьай йисан октябрдиз Исмаилов Тагир Абдурашидович вирида рейсадвилелди сесер гуналди нубатдин сефер яз Дагъустан Республикадин ректоррин советдин председателвиле хкяна. Ва и йисан ноябрдиз ам Россиядин илимдинни образованиядин министр Ливанова, Россиядин ректоррин советдин президент, Ломоносован тӀварунихъ галай кьилин университетдин ректор Садовничийди чпин къуларалди и чӀехи ва жавабдар къуллугъдал тестикьарна. 2012 лагьай йисан апрелдиз Дагъустандин государственный технический университетдин коллективди вирида рейсадвилелди сесер гуналди юлдаш Исмаилов мад вад йисан вахтунда пуд лагьай сефер яз ректорвилин къуллугъдал тайинарна. Ам пуд лагьай гъилера Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядин депутат я. Тагир Абдурашидович, къенин 40 йисан юбилей куь университетдин. Чна «Чи вахтар ва инсанар» тӀвар алай передачадин патай рикӀин сидкьидай квез мубаракзава, гьуьрметлу алим, къуй куь уьмуьрда, куь университетдин кӀвалахда квехъ мадни чӀехи агалкьунар хьурай, яшамиш хьуй куьн. Сагърай. Гьа икӀ, чна винидихъ лагьайвал, къе ина, технический университетда, и вуздин 40 йисан юбилейдин мярекатар кьиле физва. ДГТУ-дин кьилин дараматда сад лагьай мертебада авай фойедиз гьахьнамазди, инин коллектив юбилейдиз дикъетдивди, жавабдарвилелди гьазур хьанвайди ашкара жезва. Ина лагьайтӀа, университетдин алимри илимдин кӀвалахдин нетижаяр къалурзавай илимдинни техникадин разработкаяр авай выставка кардик ква. Фойе вич лагьайтӀа, университетдин 40 йисан юбилейдиз талукь тир стендрал, плакатрал, лозунграл ва гьакӀ жуьреба-жуьре рангарин шараралди безетмишнава. Сад лагьай мертебадай винел хкаж хьайи чаз, юбилейдин мярекатар тухунин гьакъиндай кьилин жавабдарвал хиве авайди университетдин илимдинни инновацийрин рекьяй проректор, экономикадин илимрин доктор, профессор Елена Ивановна Павлюченко тирди малум хьана. Ада чаз ина съёмкаяр авунин карда куьмекар гана. Жуван кӀвалахдин гьерекатда авай чаз ина университетдин са бязи муаллимрихъ галаз суьгьбетардай мумкинвал хьана. Ну, я являюсь заведующей кафедрой иностранных языков для экономических специальностей нашего университета. Кафедра не маленькая, значит, 18 человек, штат кафедры, работаем как наряду со всеми остальными кафедрами. Стараемся, чтобы наш университет во всём был лучшим. Сегодня большой праздник для нашего университета. Настроение, соответственно, праздничное. Есть чем гордиться, есть чего добиваться, достигать в дальнейшем. Я хочу поздравить всех коллег и пожелать ещё больших успехов, много радости, удовлетворения в нашем труде. Кьвед лагьай мертебадин фойедани юбилейдиз бахшнавай гьерекатар кьиле физвай. Ина ДГТУ-дин технологиядин факультетдин студентри и факультетди цӀийиз арадал гъанвай техникадин махсус либасар, парталар къалурзава. Инай экъечӀна кӀвалах давамарзавай чун университетдин праводин кафедрадин заведующий, профессор, лезги алим Идрис Оружевал расалмиш хьана. Университетдин юбилейдин гьакъиндай ингье ада вуч лугьузватӀа. Къе гзаф шад я. Има еке тир мярекат я чаз. 40 йисан къене зани кӀвалахзава гьи вуздин къене. Са 30 йисуз заведующийвал авуна, кафедрадин гьисятдин заведующий я. Ахпа гзаф агалкьунар хьана и вуздихъ эхиримжи цӀуд йисан къене. Куьн са кӀвалах лугьун, талгьана завай акъваз жедач, Россиядин къене 900 вуздив агакьна авазва. 100 вуздин, самый хъсан вузрин арада авазва Дагестанский государственный технический университет. Кьиле авай чи руководитель Исмаилов Тагир Абдурашидович, ада руководство гузвай вуз, адан инсанвал, итимвал, ахпа адан алакьун, вуз низ кӀантӀани авай туш. Гьадан куьмекдалди, гьадан регьбервилик кваз чи вуз ихьтин еке агалкьунрихъ агакьнава. Вини дережадиз хьанва. За гьанал просто шадвалзава, вучиз лагьайтӀа за кӀвалахзавай вуз ихьтин еке Россиядин къене авай 100 вуздин арада хьун. Хъсан вузрин арада. Гзаф алакьунар авай вузрин арада. Илимдин рекьяй, гьакӀ воспитанидин рекьяй, научный работайрин рекьяй гьакӀ я. Вири чи студентский коллектив, профессорско-преподавательский состав, вири за мубаракзава абуруз 40 йис хьун чи вуздин. ГьакӀ има чи Дагъустандин къене еке тир шадвилин межлис я. Сад лагьай мертебада яваш-яваш юбилейдин кьилин мярекат жезвай кьуд лагьай мертебадиз хкаж жезвай чна ина дегьлизра авай жуьреба-жуьре стендар, шикилар лентиниз къачузвай. Вичин талукь тир илимдин хилез, пешедиз талукьарна безетмишнавай стендри, плакатри, гьелбетда, инсандин фикир чпел желбзава. Амма инсандиз кьетӀен таъсирзавайди, адан фикир желбзавайди ина цларик квай машгьур инсанрин гзаф кьадар шикилар я. Гьадалайни гъейри, ина университетдин коллективдин лайихлувилер, агалкьунар къейдзавай дипломрин, гьуьрметдин грамотайрин кьадарни гзаф я. Дамах ийиз жедай хьтинбур я. 40 лет — молодой возраст, но вместе с тем наш вуз стал ведущим образовательным, научным и культурным центром Юга России. Особо большие успехи нашего вуза связаны, значит, с деятельностью последние 10 лет ректора нашего университета Исмаилова Тагира Абдурашидовича. Хочу сказать несколько слов о нём как ректоре, который может ставить масштабные задачи и добиваться их решений. Фактически за эти 10 лет наш вуз стал одним из ведущих центров образования Российской Федерации. Наш вуз уже пять раз входит в состав 100 лучших вузов Российской Федерации. Многие наши студенты, значит, аспиранты, наши преподаватели становятся лауреатами многих всероссийских, международных конкурсов. Здесь очень на солидном, на высоком уровне поставлена научная деятельность. Территория превращена в парковую зону. Фактически мы уже в течение 6-7 лет, значит, конкурс, организованный администрацией города, «Лучший университетский двор», наш университет занимает первое место. Хочу вот в связи с этим юбилеем поздравить весь наш коллектив студентов, преподавателей, всех, кто принимал участие, наших выпускников, значит, в создании, развитии, значит, нашего университета. Ингье атана ина кьилин мярекат башламишдай вахт мукьвал жезва. Сад лагьай мертебадин фойеда къалабулух ва гьерекат артух жезва. Хатасузвилин рекьяй ректордин куьмекчи Сахаведин Агъабалиев кьиле аваз университетдин охранани къалабулухда ава, мукъаят я. Абур чеб чпихъ галаз алакъада ава, гьар са улам чпин гуьзчивилик хуьзва. Гьелбетда, маса жуьре хьунни лазим туш, вучиз лагьайтӀа къе юбилей къейдзавай юкъуз абурун хиве авай жавабдарвал мадни артух хьанва. Инал чаз кьетӀендиз къейд ийиз кӀанзава хьи, иллаки низамдин, тербиядин жигьетдай къачуртӀа, и вуздихъ галаз гекъиг жедай кӀелдай заведенияр садни авач. Эхиримжи йисара и университетдихъ хьанвай алакьунар, агалкьунарни шаксуз низамдихъ, тербиядихъ галаз алакъалу я. Низамдин, тербиядин дережа лагьайтӀа, ина лап кьакьан я. Гьелбетда, вири месэлаяр, и делилар, санлай къачурла, университетдин руководителдилай аслу я. Техникадин илимрин доктор, профессор, Россиядин илимрин лайихлу деятель Тагир Абдурашидович Исмаилов баркалладиз лайихлу я. Вичи регьбервал гузвай эхиримжи йисара ада и вуз низамдинни, тербиядинни, илимдин зурба макандиз элкъуьрнава. Гьа икӀ, кьуд лагьай мертебада авай гуьзел и залдиз мугьманар, университетдин муаллимар, алимар, студентар ва маса къуллугъчияр кӀватӀ жезва. Президиумда университетдин ректор, профессор Тагир Исмаилова, Дагъустан Республикадин кьилин вузрин вири ректорри, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин председатель кьиле аваз са хейлин депутатри, министрри, Махачкъала шегьердин администрациядин векилри ва са бязи районрин администрацийрин руководителри чкаяр кьазва. Мярекат юлдаш Тагир Исмаилова ачухзава. Юлдаш Исмаилова сифте гаф Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин председатель МегьамедсултӀан Мегьамедоваз гузва. Дорогие друзья, сегодня в этом зале прозвучит ещё много тёплых слов в адрес университета. Многое будет сказано о славном пути, который он прошёл за 40 лет. За эти годы в университете были подготовлены тысячи специалистов не только для Дагестана, но и для региона. Научные разработки и открытия, сделанные в стенах вуза, пользуются заслуженным признанием. Вводятся новые образовательные программы и осваивают современные методы обучения. Университет является одним из ведущих образовательных учреждений республики. Хотелось бы отметить, что успех университета за последние годы связан с эффективной и плодотворной деятельностью ректора, нашего депутата Исмаилова Тагира Абдурашидовича. Не подчеркнуть, что наш депутат, не могу. Уважаемые друзья, позвольте от имени президента Республики Дагестан Магомедова Магомедсалама Магомедалиевича, Народного собрания и правительства республики сердечно поздравить вас с 40-летием вуза и зачитать приветственный адрес президента республики по случаю этой знаменательной даты. Сердечно поздравляю коллектив Дагестанского государственного технического университета с 40-летием со дня образования. Сегодня университет по праву является одним из ведущих образовательных и научных центров, который обеспечивает подготовку кадров по самым востребованным специальностям. За годы существования университет внёс значительный вклад в развитие республики, региона и страны. Из его стен вышли около 40 тысяч выпускников. Они работают в различных уголках России и за рубежом. Вуз динамично развивается. Подготовка специалистов осуществляется на 16 факультетах. В его структуру входит четыре научно-исследовательских института, 21 специализированный центр. Успешно работают малые предприятия, созданные на базе университета. Введены в эксплуатацию уникальные лаборатории, проведены большие строительные и ремонтные работы. Много сделано для развития материально-технической базы университета. Сдано новое общежитие, завершается строительство современного учебно-лабораторного корпуса. На базе университета осуществляет свою деятельность технологический парк, в научно-образовательный процесс внедрены современные информационные технологии. Учёные вуза имеют многочисленные авторские свидетельства и патенты. Их работы получили российские и международные гранты, удостоены призов на российских и зарубежных выставках. Всё это дело свидетельство о значительной работе руководства и коллектива университета по дальнейшему сохранению и укреплению статуса передового вуза. Желаю коллективу Дагестанского государственного технического университета дальнейших творческих достижений, новых успехов в сфере образования и науки. Президент Республики Дагестан Магомедсалам Магомедов. Дорогие друзья, ещё раз поздравляю вас, желаю успехов и всего самого доброго. Спасибо. Нубатдин рахадай гафар ДГТУ-дин профессорар тир Амин Алиеваз, Идрис Аруджеваз ва Мегьамед-Неби Азаеваз гайидалай кьулухъ, Тагир Абдурашидович Исмаилова кӀватӀ хьанвайбуруз университетдин юбилейдин гьакъиндай гзаф кьадар тебрикдин телеграммаяр атанвайди малумарна. Ва кьилди къачуртӀа, ада Россиядин Госдумадин председатель Нарышкинан, Ингушрин Республикадин президент Евкурован ва уьлкведин Ломоносован тӀварунихъ галай кьилин университет тир МГУ-дин ректор Садовничийдин телеграммайрин мана ачухна. Ибурлай гъейри, юлдаш Исмаилова атанвай тебрикдин телеграммайрин кьадар гзаф тирди къейдна. Ада мад са хейлин машгьур ксарин тӀварар кӀелна: Россиядин генеральный прокурордин заместитель Сабир Кехлеров, Россиядин Федерациядин Советдин председателдин заместитель Ильяс Умаханов, Россиядин Госдумада миллетрин месэлайрин комитетдин председатель Гьажимет Сафаралиев, Россиядин Конституционный суддин судья Гьадис Гьажиев, Россиядин образованиединни илимдин министерствода кьилин аттестационный комиссиядин председатель Феликс Шамхалов, Сад тир Россия партиядин председатель Дмитрий Медведеван чи республикада кардик квай общественный приёмныйдин председатель Сейфуллагь Исаков, Россиядин Госдумадин депутат Балаш Балашев, Бауманан тӀварунихъ галай Москвадин гостехнический университетдин ректор Игорь Фёдоров, Санкт-Петербургдин госэлектротехнический университетдин ректор Владимир Кутузов, Кеферпатан Кавказдин федеральный университетдин ректор Алина Левицкая, Ингушрин госуниверситетдин ректор Арсамак Мартазанов, Карачаево-Черкесиядин госуниверситетдин ректор Бурхан Тамбиев, Дагвино ОАО-дин генеральный директор Сергей Сафаралиев. Ректор Тагир Исмаилова тебрикдин телеграммаяр ракъурнавай вири и юлдашриз пара сагърай лагьана. Идлай гуьгъуьниз Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин председательди ДГТУ-дин къуллугъчийриз савкьватар гуз башламишна. Указом Президента Республики Дагестан за заслуги в научно-педагогической деятельности и большой вклад в подготовку квалифицированных специалистов награждены Почётной грамотой Республики Дагестан Гасанов Кади Абдурашидович, проректор. Муртанов Осман Магомедович, заведующий кафедрой. Почётное звание «Заслуженный изобретатель Республики Дагестан» Ахмедов Магомед Эминович, декан факультета. Почётное звание «Заслуженный работник образования Республики Дагестан» Нурмагомедов Арсалах Магомедович, заведующий кафедрой. Почётное звание «Заслуженный строитель Республики Дагестан» Меджидов Мамед Гасанович, проректор. Хаджишалапов Гаджимагомед Нурмагомедович, декан факультета. Почётное звание «Заслуженный экономист Республики Дагестан» Исмаилова Шани Тагировна, заведующая кафедрой. Казиева Жаклин Наримановна, заведующая кафедрой. И Эсетова Аида Махмудовна, заведующая кафедрой. Почётное звание «Заслуженный работник охраны природы Республики Дагестан» Котенко Марина Евгеньевна, проректор. Тынянский Владимир Павлович, доцент кафедры. Шихалиев Серго Сейфудинович, профессор кафедры. Грамотой правительства Республики Дагестан. Надо было по футболу, наверное, но не получилось. Итак, грамотой правительства Республики Дагестан награждаются Гаджиев Хаджимурат Магомедович, декан факультета. Ибрагимов Авес Ибрагимович, профессор. Кожлаева Нелли Ивановна, старший преподаватель. Магомедов Гусейн Магомедович, декан. Месрабян Нелли Хареновна, директор независимого аттестационно-методического центра «Экологическая безопасность». Михет Лидия Владимировна, заведующая лабораториями. Уварова Наталья Александровна, специалист по учебно-методической работе. Юнусов Сиражудин Камилович, доцент кафедры. Ещё раз поздравляем всех награждённых. Ахпа Тагир Исмаилова хушдалди университетдин алимриз ва маса къуллугъчийриз талукь тир савкьватар гуз башламишна. Присвоено почётное звание «Почётный работник высшего профессионального образования Российской Федерации» за заслуги в области образования. Приказ Министерства образования России, науки и образования России от 13 августа 2013 года. Гаджиеву Аюбу Акбашевичу. Есть Гаджиев? Присваивается почётное звание Шайдаевой Гульнаре Магомедовне. Белгоненко Николаю Лукьяновичу присвоить. Идалай гуьгъуьниз Тагир Исмаилова и мярекатдин иштиракчийриз виридаз чпин университетдин студентри гьазурнавай концертдин программадиз килигун теклифна. Концертдилай гуьгъуьниз са кьадар гишинни галатни хьанвай мярекатдин иштиракчияр вири ина тешкилнавай банкетдиз ахмиш хьана. Гьа иналди чи баркаллу лезги хци регьбервал гузвай, виридалайни адлу университетдин баркаллу юбилейдин мярекатар куьтягь жезва. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай, чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна Дагъустандин государственный технический университетдин 40 йисан юбилейдиз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн вири сагърай.